بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليكم برادرەیل عەزیز، تەماشاکەرەیل قەنات ئشراق ئاسمانی، عەزیزەیلمان. ئمڕوو ئنشاءاللە وە سەر نوو هاتیمە ئەرا بەرنامەجەگەمان داستان ئیمام حسێن علیه السلام وە سەرزەمین کەربەلا. ئی بەرنامەجە جوور گولچینە، متفرقاتە، گولچین ئیشیمنە پی وە کوردی خوەمان. ئیمە هایمنە مانگ محەڕەم، مانگ خوسە و عەزاداری وە بان استشهاد ئیمام حسێن نازار علیه السلام و 72 تەن وە ئەسحابی و 18 تەنیش وە برایل و کەسەیل و قەومەیل و عەزیزەیلی گشتیان شەهید بین وەی رووژە، وەی مانگ مبارەکە، وە 10 عاشورا سال 62. ئیمەیش بەندەی فەقیر وەتیم ئی بەرنامەجە قەدیم کەیم ئەرادان و تەعازی گەرممان تەقدیم کەیم ئەرا علەمائمان، شەخسیەتمان، برایلمان، هەر کە عەزاداری کەی ئەرا ئیمام حسێن ها هەر کوو وە نقاط جەهان. و ئەرا صاحب الزمان عجل الله تعالى فرجه الشريف. وەیرا ئیشیمن: وە هەر کوو نووڕم گشت سیاپووشە، وە هەر کوو نووڕم گشت سیاپووشە، خوین کەربەلا دایم لە جووشە. یاد کەربەلا وە فکر نیەچوو، یەک دەریاس لە خەم دایم لە هووشە، وە هەر کوو نووڕم گشت سیاپووشە. تەماشاکەرەیل عەزیزمان، ئمڕوو توایمن بەحس ئەوەل شەهید بکەیمن، ئەوەل شەهید بکەیم وە نەهضەی ئیمام حسێن علیه السلام. وە نەهضەی ئیمام حسێن علیه السلام کی بی؟ مسلم بن عقیل. ئیمە زانیم، علیه السلام، ئیمە زانیمن دویای معاویە، معاویە بایەتە مفروضە وە تاریخ، وفق تاریخ و وفق اتفاقیاتی کرد ئیمام حسن علیه السلام بووگە ئیمام. و ئیمام حسن علیه السلام وەفات کرد کە خەلیفەی خامسە بایدە واقع. کی تیاگە شوونی؟ ئیمام حسێن علیه السلام. بەس نە، بەیعەت شیوانن، فە یەزید بیە خەلیفە. یەزید بەیعەت تواس وە ئیمام حسێن ئەرا حکم، تا دی معارضە ئەرەی نەوگن. بەس ئیمام حسێن علیه السلام، کەلیمات ئیمام حسێن علیه السلام گشتی جەوهەرە، وە تەلا بنیسرێ هەم کەمە. ئیشی: مثلي لا يبايع مثله. یعنی یەکی جوور م بەیعەت نیەدێ وە یەکی جوور ت. معروفن دی. ئیمەیشە فرە بەحس ئیمام حسێن کردیم، وەی رووژەیلە دائیمەن بەحس کەیمن. بەس چەسە، بەحسەیلەمان وەتیمن وە زوان کوردی فەیلی خوەمانە، مەنەلی، خانەقی، بەدرە، بەغدا، یەسە. فمثلي لا يبايع مثله، یعنی یەکی جوور م بەیعەت نیەدێگە یەکی جوور ت. ئەگەر بەیعەت بدەی، مەعنات م هەم شەریکدم وە حکم هەرچی کەیگەن. یە هەم ئەکد کەیمە بانی، لأنه مبايعة وە اللغة العربية على وزن مفاعلة هاتگە. فبایم بەحس مسلم بن عقیل بکەیم. ئەهل عراق، کوفە، کوفەیش مجتمع خلیطی بی، یەک صنف نەی، ئەشکال وە ناوی بی، وە ناو کوفە، کە وەتنیش ئەوسە تقریبا 50 هەزار ماڵ وە کوفە بیە. یە بی وە محبین ئیمام حسێن علیه السلام و محبینی، جوور مختار بن عبیدە ثقفی، جوور هانی بن عروە، جوور کەسانە تر، فرە کەسانی محبین بین، جەم کردن و دعایە کردن ئەرا ئیمام حسێن علیه السلام کە توای بای ئەرا کوفە. وەیرا ئەخیرشی تەقدیرات فرەی هەسە، بەس ئەخیر تەقدیرات، ئەقەل تەقدیرات 18 هەزار کتاب ئەرا ئیمام حسێن کل کردن، أي أقبل إلينا يا ابن رسول الله. فە ئیمام حسێن علیه السلام وەتیم ئیمامە و معصومە، نە بەس ئیمامە و معصوم، سیاسیە، اجتماعیە، وضع ناسیگ، زانی چەسە، خلال عمری 57 سال بیە، وەل ئیمام علی بی علیه السلام، وەل معارکی بیە، وەل حروبی بیە، زانیگن نفسیات چینە و چەسە ئی کارە. فلذلك وەرجە هات کی کل کرد؟ کل کرد مسلم بن عقيل بن أبي طالب بن عبدالمطلب الهاشمي القريشي، معروفە مسلم بن عقیل. مسلم عقیل یعنی وە صفاتیش ئیشن شخصیەتی بیە، شخصیەت گەورایگ، فرەیسە شارک کردس وە معارک و فتوحات الاسلامیە و جارجاریش قائد بی وەل ئیمام علی علیه السلام وە معرکەی صفین. یەسە انسان معروفیگە، عزیمەت دیریگ و ئیمان دیریگ و قوت بدنی هم دیریگن. کلی کرد ئەرا کوفە تا بزانی ئەهل کوفە چەسە، چە نیە، چە خەوەرە. لذلك لەقەبیە السفیر، سفیر امام حسین علیه السلام ئەرا کوفە. بایمە سەر کەمی سیرە ذاتیەی ئیمام عەقیل علیه السلام، مسلم عەقیل. کی ژنیە؟ ژنیە رقیە الکبری، دێت ئیمام علی علیه السلام. ئیذن دێت مەموو خوەی خوازیە. و مناڵیشە لی دیری، پەنج شەش مناڵ دیری، قسمی وەلیان شەهید بین وە کربلا. یە مسلم عەقیل. یەسە جەماعەتە وەختی دەعوەت کرد، قسمی ئەیدی کردن، فرە قسمی ئەیدی کردن. وەختی نەمازەکە، قسەیشە معروفە، بەس وەتی ئیمە وە زوان خوەمان ئیشیمنێ. وەختی ئەخیرشی عوبەیدەڵڵا بن زیاد جەماعەت کل کرد ئەرا مسلم عەقیل تا حاربی بکەن، هنی بکەن. تقریباً 300 نەفەر وەل محمد بن الأشعث کلی کرد. فە ئی 300 نەفەرە ئەسڵەن وەر دەس مسلم بن عەقیل نیەگرن، لأنه وەتی مراد بطلە و تلمیذ ئیمام عەلیە و بەیت هاشمیە و، یعنی، شخصیەتی فرە فرە، یعنی، ها قوت و ها عەظەمەت. ئیدە مەدەد تواس، ئمداد تواس وە عوبەیدەڵڵا بن زیاد، وەت ئمداد ئەرام کل بکە. وەت م کلد کردم یە نەفەر، ئەرا یە نەفەر، 300 نەفەر. وەت ت زانید ئەرا کی کلم کردیدە؟ ت زانی تا نیەزانید، کلم کردیدەسە ئەرا أسد ضرغام، سيف حسام، و بطل همام من آل خير الأنام. یە شخصیەتە، شخصیە بەسیطە نیە ت تواید وە 300 نەفەر. یەسە وەیرا ئیدا مەدەد ئەرای کل کرد وە سەر نوو، خوەی تەنیا ما وە ناو کوفە، وە غڕ کوفە. یەسە قەسیدەی دیریم چەن بەیتی خوەنیمن وە مل ئی مەسەلەیشە. تا وەلەی ماڵی وسا، شەکەت بی و تێنگ بی، وەلەی ماڵی وسا، ژنی دەرچگ ئەرای. ژنە دیارە ژنە ساراژنی بیە، ژنە محترمی بیە. وەت ها چە دیرید وەیرا وسایدە؟ وەت وەڵا من غەریبم و ئاو توام. ئاو دا پی، وەت غەریبم، شەو مەنە لای. شەو مەنە لای، یە بی ئیداو جیش معاویە، جیش عبیدالله بن زیاد، شنفتن بأنه مسلم هانۆ کوفە نیشتە غڕ خوەی، نیشتگە دەعوەت جەماعەتی کەی و انشاءالله وەی فەقرە تەکمیلەی بەحسەگە کەیم، بەحس مسلم بن عەقیل انشاءالله. و یە کەمی ئیسە یە فاصلی بەیمن، انشاءالله تیەمە دیارادان. توایم کەمی شعر بخونیم وە وەضعیەت مسلم بن عەقیل علیه السلام. بەو بەحس بکەیم داخەیل مسلم، چی تەنیا کوشیا وە دەس مەردم. کوفە، ئەمیر کوفە کوڕ زیادە، کارەیلی بەدە و گشتی فەسادە. ئەمیر کوفە کوڕ زیادە، کارەیلی بەدە، قەتل و فەسادە. زانین بی دینم، وە زوان عوبەیدڵڵا بن زیاد. ئی بەیتە وە زوان عوبەیدڵڵا بن زیادە. زانین بی دینم، نیەناسم خودا، ئی کارە بکەن وە ئەمری یەزید. یەزید ئەمر دا، ئی کارە بکەن، یەزید ئەمر دا. ئەمر دا بکوشن مسلم وە کوفە، خاس و گەن نەکەن، بڕمن توفە. وە شار و کوفە بی جیش نفاق، پڕ کرد لە کوفە وە جیش نفاق، کووچەیل و مالەیل و دوریان و سقاق. م سەر مسلم هە ئمشەو لی توام، م سەر مسلم هە ئمشەو لی توام، زوی زوی ئی کارە بدەن ئەرامان ئەنجام. مسلم نازار، شیر و قەهرەمان، تا ئاخر نەفەس وسا لە مەیدان. سەلام را مسلم، دایم سەربەرزی، جەیشەیل یەزید لە تاوی لەرزی. مسلم نازار، شیر و قەهرەمان، تا ئاخر نەفەس وە مەیدان وسا، تا ئاخر نەفەس وە مەیدان وسا. سەلام را مسلم، دایم سەربەرزی، جەیشەیل یەزید لە تاوی لەرزی. بەحس مسلم خەڵاس نیە و واقعاً، یەعنی، مسلم یەک شەخسیەت عەظیمی بی و حتی مؤرخین ئیشن ئەشبەه یەکی وە بەنی هاشم وە پەیغەمبەر بی، یەعنی، شکلی و سفەتی و هنی جوور پەیغەمبەر بی وە بەنی هاشم. یەسە شەهید بی، ئاخری شەهید بی وە 9 ذوالحجە، وە 9 ذوالحجە ساڵ 60، یەعنی حەج بووگن، ئیدە ساڵ نوو تیاگن 61 کە واقعەی کەربەلا وە 61 بی. مسلم بن عەقیل یەکی وە قەهرەمانەیل بی، یەکی وە قەهرەمانەیل گەورا، وە ژیر دەس ئیمام عەلی عەلەیهسەلام ئیوەت بی. ئیمام عەلی هەم عەلەیهسەلام فرە دووسی داشت، حتی دێتەی خوەی دا پی، رقیە الکبری، رقیە الکبری ناوی بی. فمسلم بن عەقیل حتی شعرش خوەنس بی، ئنه وەختی هاتن هجوم کردنە ولی، نەفس قسیەی ئیمام حسین وەت، وەت: يا نفس اخرجي إلى الموت الذي ليس له محيص. یەعنی وەت: من زانم کوشیام وە دەس یانە، جەیش عوبەیدەڵڵا بن زیاد. من رخم نیەچووگن، من رخم نیەچوو، هاتمەسە را جەنگ، چین حفاظ بکەمە بان ئسلامی کە تواس انحراف بکەی دویای 50 ساڵ وە وەفات پەیغەمبەر صلى الله عليه وآله وسلم. رەسیە کوفە وە ماڵ مختار الثقفی، یەکی هەم ئیشن نە، وە ماڵ هانی بن عروە. دویای ئەوە عوبەیدەڵڵا بن زیاد حتی عاقبە هەردیانیشە کرد، هو مختار ثقفی وە سجن بی، وە سجن بی، سجنی کرد وەرجە ئیمام حسین بایگ ئەرا کەربەلا. و هانی بن عروە وەلی بی. یەسە ئیدە دویا ئەوە مختار ئەلسا و ئەرتش کرد و جەیش کرد و ثەورە کرد ضد حکومەت بەنی ئومەیە ئەوسا وە عنوان هيهات منا الذلة و يا لثارات الحسين. یە بەحس مسلم عەقیل. مسلم عەقیل وەتیمن باوگی عەقیلە بن ئەبی طالبە و دویا ئەوەشە بەحس کەیمن وە مستەقبەل طفلان مسلم. یە مەئسات گەورایگە وە تاریخمان. طفلان مسلم، یانە چی، مەسەلەن، ساڵیگ سجن بین، دویا ساڵیگ واین، دویا ساڵیگ واین و دویا ئەوە کەفتە ماڵ یەکیگ، ژنیگ، ژنە خدمەتیان کرد، بەس یارو یا براژنی بی، یا مەمووی بی، یا کەسی وەلیان بی، هات فتنە کرد، چگە عوبەیدەڵڵا بن زیاد ئەمر دا بئنه طفلان مسلم هانە لای ئیمە، ئەرا خاتر پیل. وەت: هەر کە سەر یەکی وەلیان باریگن، زینگ ئەو مردگ، م ئیقە جائزە دەمە پی. ئەرا خاتر جائزە و چرک دنیا هات، ئی د مناڵ سەر بڕی دای دەسیان. ئیدە وە نەفس وەقت وەختی نیشت بەحس ئەرای کرد، بەحس ئەرا عوبەیدەڵڵا بن زیاد، وەت: چوی گردیدیان، چوی کوشتیدیان؟ وەت: یانە تواسنە لیم، دەخیل بین، وەتن: نەکوشەمان، سەرمان نەوەر، بفرووشەمان جوورە عەبید، هەم پیل ئەرا تیاریمن. وەت: نە. وەت: وە زینگی بوەرەمان سەلمان بکە دەس عوبەیدەڵڵا بن زیاد، هەم قەبوول نەکرد. وەت: نە، ئللا سەردان بڕم. کلە عەبدەیەکی سەریان بڕی وە بان فرات، لەشەیان خسە ناو ئاو، سەرێلیان هاوردە ئەرا عوبەیدەڵڵا بن زیاد، حارث ناوی بی، وتنە پی ئەلحارث. سەرێلا هاور، وەت: چە وەتن؟ وەت: لێوا لێوا وەتن، من قەبول نەکردم. وەت: قەبول نەکردی، خاس. ئیسە ئیدۆ ئەمر دا، وەت: ئی حارثە، مثل ما ئی د مناڵە کوشت، سەری بوڕن و بخەنێ ناو دجلە، بخەنێ ناو فرات. یەسە بەحس طفلان مسلم وە تفصیل کەیمێ ان شاء الله وە مستقبل. بایمە سەر مسلم کە ئەسڵ بەحسەگەمانە. مسلم بن عقیل علیه السلام جەنگ کرد، وەتیم بەطەلە و قەهرەمانە و شیرە و هیچکە وەردەسی نیەگریگن، تا یەکی وە غەدر وە جەماعەتەی محمد بن الاشعث الکوفی، یەکی وە جەماعەتەی وە پشتەو دا سەری. وەختی دا سەری وە پشتەو کەفت. وەختی کەفت، وەیرا ئەسیری کردن. وەیرا ئەسیری کردن، بردنێ ئەرا قەسر الامارە. ئیمە چوی مەسەلەن ئێسە دیریمن قەسر جمهوری، ئیشیمن قەسر جمهوری، کە یە برد ئەرا قەسر امارە. یە حوار فرەیگ وەلی کرد، ما شاء الله، حتی عالم بی عقیل علیه السلام، حوار فرەیگ وەلی کرد، وە روی عوبەیدەڵڵا بن زیاد وسا و تەنازل نەکرد، ئەبەد تەنازل نەکرد. وەختی ئاخرێ تەنازل نەکرد و بالعکس قەشمەری کرد وەردەمە مەردم، وەتن: بۆنێ بانە ماڵەیە و بانە ماڵەیە سەری بۆڕن. یە بی سەر مسلم عقیل بڕین و ختم یە قسیە بکەیم، سەری نانە بانە چەمبەری یا بانە چشتی وە ناو بازار کوفە. یە ئەوەل کارە سەر وە ناو بازار نەن، عوبەیدەڵڵا بن زیاد دەر کردەی. برادرەیل عزیز، تماشاکرەیل عزیز، خدا ان شاء الله اجر و ثوابدان قبول بکەی ئەرا خاطر محمد و آل محمد، کە یانە شفیعمانن رووژ قیامت. تا فقرەی تر ان شاء الله، تا قسمت تر، بمیننە خیر و سلامت، خدا حفظدان بکەی، اجردان قبول بوو ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.